Sedómɔgbɛ. Mawuxó, lǒ, xó lómílómí. Dɔn zinkpo towe, jínjɔ́n ayǐ fɛɛ. Sedómɔgbɛ. Mawuxó flá gbɛ jí dó Fɔngbe mɛ. Doo nú mi ɖo Sedómɔgbɛ sín agbasá. Hwɛtɛ́ Huhunsa, nyaví mitɔn wěwé e nɔ wa azɔ̌ Sedómɔgbɛ sín agbasá é. Un dó gbe sɛ́ dó mi mɛ bǐ xwíí bó ɖɔ lé mi ní kú dó mɛ kpínkpɔ́n bó kú dó tó ɖó mɛ. Mɛɖaxó Blaise Kpátábɔsú e nɔ wa azɔ̌ ɖo Wycliffe Bénin é, un dó gbe we sɛ́ dó hwi kpó gǎn towe mɛɖaxó Daniel Ɖejí kpó ɖɔ lé Mawu mavɔmavɔ é ní kɔn fífá tɔn dó mi jí. Mǐ ná yi nǔwiwa égbé tɔn jí bó ná ɖɔ nú mi ɖɔ lé xónú sɔ́ dó te ɔ́ sín akpáxwé ɛnɛgɔ́ ɔ́, é wɛ nyí é bɛ́ wɛ mǐ ɖe égbé, bɔ mǐ ná sɔ́ lě e nǔ lɛ́ɛ jɛ gbɔn ɖě bɔ dó ɖě wú ɔ́ zɔ́watɔ́ lɛ́ɛ sín nukún dó kpɔ́n Akɔjɛwéma xóxó ɔ́ ná ɖo égbé. Bɔ nǔ tají e jɛ ɖo Akɔjɛwéma xóxó ɔ́ mɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ɖó ná tunwun, ɖó nǔ Mawuxó gbéjékpɔ́ntɔ́ e mǐ nyí ɔ́, mǐ ɖó ná ɖó mɔjɛmɛ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ tɔn, bónú mɛɖé ma wá dɔn mǐ dó kɔ́blúmanya mɛ ó. Ɖó nǔ ɔ́ ɖě bɔ dó ɖě wú wɛ è bló bɔ é jɛ acɔ́, bó jɛ hǔngbe, bó jɛ gangbe. Ényí mǐ sɔ́ Kayɛ́n mɔ̌ din ɔ́, yě hɛn ɔ́ è ná ɖɔ mɛ̌ wɛ Kayɛ́n ka da é jí. Nú mǐ lin tamɛ káká ɔ́, nɔví tɔn ɖokpó jɛ́n é ná ó da. Ényí mǐ ɖɔ mɔ̌, mǐ ma ɖɔ lé Mawuxówéma ɔ́, é sɔ́ ta éɖée vlafo a? Ényí mǐ mɔ nukúnnú jɛ nǔ mɛ ganjí ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ lé è kún ná da nɔví mɛtɔn ó sín sɛ́n ɔ́, mɛɖé kún ko dó sɛ́n mɔ̌kɔtɔn hwe énɛ́ ɔ́ nu ó. Bɔ énɛ́ ɔ́, mɛɖé sɔ́ si dɔn mǐ dó kɔ́blúmanya mɛ ǎ. Nǔ tají tají ɖé lɛ́ɛ jɛ ɖo Akɔjɛwéma xóxó ɔ́ mɛ bɔ Mawuxó gbéjékpɔ́ntɔ́ e mǐ nyí ɔ́, mǐ ɖó ná tunwun. Nǔ nukɔntɔn e mǐ ɖó ná tunwun tawun ɔ́, ée è dó agbɛ ɔ́ gúdo bɔ nǔ bǐ ɖo yiyi wɛ fɛɛ ɔ́, gbɛtɔ́ wá flɛ́ kpɔn, gbɛtɔ́ jɛ hwɛ mɛ, gbɛtɔ́ hu hwɛ dó Mawu. Adámu kpó Ɛvu kpó ɖu atínsínsɛ́n e Mawu ɖɔ yě má ɖu ɔ́, yě ɖu, bɔ hwɛhuhu byɔ́ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ mɛ bó byɔ́ gbɛ ɔ́ mɛ bó ɖidó. Nǔjijɛ énɛ́ ɔ́, nǔ ma ná wɔn wɛ é nyí. Ée hwɛhuhu byɔ́ gbɛ ɔ́ mɛ bó ɖidó é ɔ́, nǔjijɛ ɖaxó wegɔ́ e jɛ é ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ Mawu zé gbeta bó ɖɔ lé émí ná vívá kú nú gbɛ ɔ́ bǐ xwíí kpódó sin kpó. Hǔn tɔ ɖaxó ɖé, jǐ ja, bɔ ayǐkúngban ɔ́ ɖi sin gbɔn fí bǐ káká, bɔ Mawu ɖɔ nú Nɔwée cóbɔ jǐ ɔ́ ná wlí ɔ́ ɖɔ lé é ní bló akló ɖaxó ɖokpó bónú ɖɔ lé hwɛndo tɔn kpódó é kpó bǐ ní byɔ́ mɛ. Mawu ɖésúnɔ zé kanlin asú ɖokpó asi ɖokpó, kanlin e ko ɖe lɛ́ɛ bǐ xwíí sín asú ɖokpó asi ɖokpó lo zé wá gɔ̌n tɔn, bɔ é hun tɔjíhún ɔ́ bɔ yě byɔ́ mɛ cóbɔ jǐ ɔ́ wlí. Hǔn ɖě jǐ ɔ́ é ja káká káká káká, lobo wá kɛn ɔ́, Nɔwée ví lɛ́ɛ kpó Nɔwée vívú lɛ́ɛ kpó lɛ́ jɛ kúngban jí ɔ́, ée ama e gbɔ̌vú ɔ́ mɔ nɔ ɔ́ nu ɔ́ jɛ́n wɛ é nɔ ɖu é ɔ́, hwɛhuhu ɔ́, é lɛ́ vɔ́ wá sin akoto bǐ. Hwɛhuhu ɔ́ sin akoto bǐ ɔ́, Mawu ka ɖɔ, bɔ nɛ̌ un ka ná bló gbɔn? É wá cyán mɛ ɖokpó. Mawuxó ɔ́ ɖɔ nú mǐ ɖɔ lé Ablaxámu ɖi nǔ nú Mawu, bɔ Mawu sɔ́ nǔɖiɖi tɔn, gbɔn nǔɖiɖi tɔn jí bó dó ylɔ́ ɛ ɖɔ hwɛjijɔnɔ. Hǔn Mawu dó akpá nú Ablaxámu bó ɖɔ lé mɛɖé wɔ xá ɛ ɔ́, émí ná wɔ xá mɛ ɔ́, mɛɖé ka dó n'i ɔ́, émí ná dó nú mɛ ɔ́, bɔ nǔ e ko nyí akɔta bó ɖo ayǐkúngban jí ɔ́ bǐ xwíí ná mɔ dǒ ná gbɔn éyɛ́ mɛ. Ablaxámu sín vǐ lɛ́ɛ wɛ wá nyí, vǐvú lɛ́ɛ wɛ wá nyí Jwifu lɛ́ɛ. Mǐdɛɛ nyí Jwifu ɖě ǎ, có mǐ ka ɖo Mawuxó zɔ́ wa wɛ égbé din. Un ɖi ɖɔ nǔ e nyí akpá bɔ Mawu dó nú Ablaxámu ɔ́, ɖuɖu sín mɛ wɛ mǐ lɔ ɖe. Bónú mi kpɔ́n Mawuxówéma ɖo Bǐbɛ́mɛ sín wěma ta 12gɔ́ kpó ta 15gɔ́ kpó mɛ ɔ́, mi ná mɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn bɔ é nyí nǔ bó ɖo tají ɖésú. Ée mǐ mɔ nǔjijɛ tají énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, mǐ wá mɔ nǔjijɛ tají ɖěvo. É wɛ nyí ɖɔ lé hwɛhuhu ɔ́, é kpo nukɔn yi ɖó wɛ, bɔ é sín wǔhúnhwan zo ɖo ta wú, mɛnúvɛ́mɛ wú, bɔ tɔ́ ɖokpó ɔ́ ví 10 cí te, lobo ɖó gbe kpɔ́ loo sa tɔ́ yětɔn ví 11gɔ́ ɔ́ dó Ejípu tomɛ. Mawu ɖésúnɔ ka ɖ'é mɛ, ɖó ɖě éyɛ́ yi dɔ̌n é ɔ́, é mɔ gǎn ɖaxó ɖé loo ɖu, bɔ ée cáhanhan wá tɔ́n ɖo Izlayɛ́li tomɛ ɔ́, Kanáa tomɛ, è gbɔ bó bá agban bo yi jɛ dɔ̌n. Bɔ ée yě nɔ dɔ̌n káká é ɔ́, xwe yi, xwe yi ɔ́, xwe yi wɛ káká é ɔ́, gǎn ɖé wá wá bɔ gǎn ɔ́ é sɔ́ wá tunwun nǔ ɖě e yě hwɛn é ǎ, lobo sɔ́ yě bǐ sɔ́ húzú kannumɔnɔ ná. Kannumɔnɔgbénu nukɔntɔn ɔ́ nɛ́. Bɔ hǔn Izlayɛ́li ví lɛ́ɛ yi kannumɔnɔgbénu. Yě ká yi kannumɔnɔgbénu ɔ́, yě ɖǒ ná tɔ́n. Títɔ́n é wɛ nyí nǔjijɛ tají ɖěvo. Hǔn, Mawu ɖe yě tɔ́n, bɔ yě ɖǒ ná gbɔn gbětótló mɛ bó ná wá yi Kanáa sín ayǐkúngban jí ɔ́, é gló. Ɖó yě ɖi nǔ ǎ wútu ɔ́, yě nɔ dɔ̌n káká nú xwe 40 ɖo gbětótló ɔ́ mɛ hwɛ̌, cóbɔ Mawu wá wa fɛ́nú nú yě bɔ yě wá yi. Mɛ e ka tɔ́n sín dě lɛ́ɛ ɔ́, bó ɖó hú xwe 40 lɛ́ɛ ɔ́ bǐ wɛ kú ɖo gbětótló ɔ́ mɛ dɔ̌n. Nǔjijɛ ɖaxó wɛ nǔjijɛ énɛ́ ɔ́ nyí bɔ mǐ ɖó ná hɛn wú ɖi Mawuxókplɔ́ntɔ́ ɖɔhun. Mǐ ɖɔ énɛ́ wá yi ɔ́, è ɖo Mawuxówéma ɔ́ xa wɛ ɔ́, nú mǐ jɛ Axɔ́sú lɛ́ɛ sín wěma akpáxwé nukɔntɔn ɔ́, ta tɔn 6gɔ́ ɔ́ mɛ ɔ́, é ɖɔ lé Salomɔ́ɔ sín gǎnɖuɖu ɔ́, é ɖɔ gǎnɖuɖu ɔ́ xwe tɔn ɛnɛgɔ́, nǔɖé jɛ ɖo fínɛ́. È gbá, Salomɔ́ɔ yi ɖó, ma ɖɔ Davídi ɖó linlin blɔ́ lé émí ná gbá goxɔ Mawu tɔn, bɔ goxɔ Mawu tɔn ɔ́, Salomɔ́ɔ wá gbá. Nǔ énɛ́ nyí nǔ bó ɖo tají tawun, bɔ mǐ ɖó ná hɛn. Hǔn, Salomɔ́ɔ jɛ gǎn jí ɔ́, xwe tɔn ɛnɛgɔ́ ɔ́, é nyí dodónu ɖé ɖo Mawuxó gbéjégbéjé ɔ́ mɛ. Ényí ɖɔ lé mǐ gosín fínɛ́ ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ lé hwɛhuhu ɔ́ kpo nukɔn yi ɖó wɛ, bɔ yě ná nɔ gbejí nú Mawu ɔ́, glǒ jɛ́n é gló. Bɔ ée Salomɔ́ɔ ɖu gǎn wá yi gúdo é ɔ́, axɔ́súɖuta ɔ́ má, bɔ akpáxwé e ɖo totaligbé ɔ́, è nɔ ylɔ́ ɖɔ Izlayɛ́li, bɔ tohunnukún tɔn nɔ nyí Samalíi. Akpáxwé e ɖo tofɔligbé ɔ́, è nɔ ylɔ́ ɖɔ Judáa, bɔ tohunnukún tɔn nɔ nyí Jeluzalɛ́mu. Yě mɛ e ɖo totaligbé lɛ́ɛ ɔ́, axɔ́sú e wá dɔ̌n lɛ́ɛ ɔ́, yě gbɛ́ hɛn káká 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 bɔ kwín ɖokpó adaɖé ɖě jɛ́n nyɔ́ ɖ'é mɛ. É zɔ́n bɔ é kpo xwe 721 bɔ è nǎ ji Jezu ɔ́, Asilíinu lɛ́ɛ wá, lobo wá bɛ́ yě mɛ e ɖo totaligbé ɖo Samalíi lɛ́ɛ ɔ́, è bɛ́ yě sɔ́ yi kannumɔnɔgbénu. Ée yě yi kannumɔnɔgbénu ɔ́, kannumɔnɔgbénu dɔ̌n tɔn ɔ́, é gbɔn vo kpɛɖé, ɖó axɔ́sú e dɔn yě sɔ́ yi kannumɔnɔgbénu ɔ́, é wlú to lɛ́ɛ, é wlú togun lɛ́ɛ, é bɛ́ gbɛtɔ́ sín Asilíi, bó bɛ́ wá Samalíi, bó bɛ́ mɛɖé lɛ́ɛ sín Samalíi, bó bɛ́ yi Asilíi. Ée é bló mɔ̌ é ɔ́, mɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě wá jɛ fínɛ́, yě wá dó sinsɛn ɖé wá. Vodúnsinsɛn yětɔn ɔ́, è cáká kpódó Mawu sinsɛn Jwifu lɛ́ɛ tɔn kpó. É wɛ zɔ́n bɔ nú mǐ kpɔ́n Jǎan sín wěma ta 4gɔ́ ɔ́ mɛ ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ lé Jwifu lɛ́ɛ kpódó Samalíinu lɛ́ɛ kpó ɔ́, yě kún nɔ jɛ kpɔ́ ó. Yě ɖě yi kannumɔnɔgbénu ɔ́, nǔ énɛ́ ɖó ná nyí linkpɔ́n nú axɔ́súɖuto tofɔligbé tɔn ɔ́, éeǒ. Lo wɛ hǔn wá agbají ɔ́ ɖíe: è lɛ́ nyi agbo jɛ hwɛ ɔ́ mɛ bó ɖo huhu wɛ káká é ɔ́, é kpo xwe 685 bɔ è nǎ ji Jezu ɔ́, Babilɔ́nunu lɛ́ɛ ɔ́, è tó yi gbɔn Asilíi lo xwlɛ́ yě mɛ e ɖo dɔ̌n lɛ́ɛ bɔ è yi kannumɔgbénu hwɛ̌, lobo wá do dě lo, lobo wá xwlɛ́ Judáa ɖésú, lo kplá yě bǐ yi kannumɔgbénu ɖo Babilɔ́nu. Éenɛ́! Hǔn, nǔjijɔ ɖaxó ɖěvo nɛ́: kannumɔgbénu yiyi axɔ́súɖuto afɔligbé tɔn ɔ́ tɔn, Judáa sín axɔ́súɖuto ɔ́ tɔn. Mi mɔ a? Nǔ ɖeɖóvo nabí ɖé nɛ́ un xa nɛ́. Nukɔntɔn ɔ́, un ɖɔ Adámu kpó Ɛvu kpó jɛ hwɛ mɛ. Wegɔ́ ɔ́, un ɖɔ tɔ gba mɛ. Atɔngɔ́ ɔ́, un ɖɔ Mawu dó akpá nú Ablaxámu. Ɛnɛgɔ́ ɔ́, un ɖɔ títɔ́n Izlayɛ́li ví lɛ́ɛ tɔn sín kannumɔgbénu Ejípu tɔn. Atɔ́ɔ́ngɔ́ ɔ́, un ɖɔ xwe ɛnɛgɔ́ Salomɔ́ɔ tɔn. Ayizɛ́ngɔ́ ɔ́, un ɖɔ kannumɔgbénu yiyi axɔ́súɖuta totaligbé tɔn tɔn, bɔ tɛ́nwegɔ́ ɔ́, un ɖɔ kannumɔgbénu yiyi axɔ́súɖuta tofɔligbé tɔn tɔn. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, égbé tɔn é sɔ́ mɔ̌ ná hu wɛ ǎ. Mǐ ná dó gbe nú mɛɖaxó Avɔ̌ato Émi kpó mɛɖaxó Mawulé Ajǎvún kpó, bó ɖɔ lé è ní kú dó fɛ́n xwedó nǔ lɛ́ɛ mɛ ɖo dɔ̌n. Mi ka kɛnklɛ́n bó nɔ kplá mǐ dó jɛ́n wɛ, mi ma jó mǐ dó, mi kplá mǐ dó ɖo YouTube jí, bó lɛ́ kplá mǐ dó ɖo Facebook jí.